Ƀư ndrĭt ngan ning kơ ri. Măng nơ kơ hăn sĭt, ƀư hăn ai, kon kơ ri. Di ma kon bok ri, pa bok pra drêu ba lông. Di ma lôi amen, sa drêu ta lông, kơ mông yau si. Yau an. Kơ sa ma kơ lông. Năm aơ 56 năm. Yam mâu kê nau kơ nau sâm, kơ mân lah, ăp nau kê blan tơ rsa, nau ai kah nô. Kơ tâm bri năm, là bri mi ăp măng ma jŭm ăp hang năm. Săk jăn kơ ueh lăng đŏng, ueh lăng kơ nau si, ueh lăng ri. Nau kơ nau sâm, kơ mâu kê ueh lơn. Maak lơn, maak lơn, maak jê̆ năp. Lah ueh ma lĕ rngôch kơ kan ngih brah, kơ kan kon se, kan bu ur, kan phung ndăm, kan sŏng bơh. Ma lĕ rngôch phung chroh, oh mon, oh hên. Ma lĕ rngôch kơ ni, kan trăn du phung jê̆ kơ ni. Ueh lơn, maak lơn, ta păng maak lơn, nau kan jê̆ năp. Amen. Happy birthday, ma klei đăng ký, thay mặt phung Đuôn Đăng, jêh ri phung kon se, là ông Krong Tây Đen, là bắt ông phung chroh, jêh ri Thang Xuân Breh, top thêm là năm suan, jêh ri. Tha đúc anh hay kon se. Ngơi sao ma nơm nti băt. Ngơi băt ren. Ngơi sao ma nơm nti. Ngơi băt ren. Kon lah ueh bơh Brah Ndu Yêsu Krist. Tâm ƀuh a bơh Brah Ndu, jêh ri bơh Brah Ndu mât ma păng, tâm kon se, ê kê kon, ê kê năk sa. Ơ Brah Ndu, jêh ri nar aơ kon geh 56 năm. May ăn păng, jêh ri mât mơh, jêh ri ngih Brah may tâm ban ăn, mât năm suan, jêh ri mât nau gĭt mĭn, jêh ri gay ma mât phung chroh may. Ăp mông nar may chiă uănh păng, Ơ Brah Ndu, jêh ri lĕ rngôch, jêh ri ur kon păng, năk sa păng, tâm ban ăn. Dăn Brah ueh may jêh ri mât mơh, ngêng gang, ăp nau pŭt jal, tuh kok, may dak ma. Ăp mông nar, jêh ri may ngêng gang păng, Ơ Brah Ndu. Kon mbơh sơm, jêh ri jao lĕ nau dăn a, tâm păng tĭng mbơh, tâm ƀon Kon Păng Yêsu Krist. Amen. Wah, lui, wah, lĕ rngôch phung chroh he. Jêh ri gâp ri ma tăng ŏk lui jêh lah. Ra bơr dơi kơt ti. Jêh ri ŏk bơh jêh mât lah. Nau bơh hăn sa yơh. Lah ŏk bơh jêh mât đŏng. Lah păng. Gâp tĭng ngai lĕ, gâp tơlăm tăng ăn ma, gâp kan ngih brah he. He mâu geh ăt, geh năm đăng ma nơm nti. Lah ăn ma may jêng lah, jêng nơm nti. Leo ngih brah, leo phung chroh. Ueh đăng, tâm nau ta gay jêng, ăn lah năp Brah Ndu dăn, Brah Ndu mât ma may jêh ri ăn năm suan. Dăn ma lŏ kan Păng brah, tâm ban ma geh năm suan, geh năm păn. Dăn Brah Ndu geh lŏ may bêng lĕ. Năk sa may geh năm ƀon lăp, tâm Păng brah. Happy birthday, sir. Thank you. Wah.